Magurong mobil gítung, buluk dolung olokké, sé ma, so thank you. Aro kumríksudung namaskar, appíngém PM Vlog channel. Silo gíyé ngo Lakhimpur town, mane okko miyan mimulong Mising Ronju Mili kaimé ríksukolo gíyé. Bík Miro cinema dém Lakhimpur Commerce College do sim biyé, olok tampila bím ríksukolo gíyé, supak video sim skip mopé nolu kaatíla dutoka. Hey guys, sorokke mela dunam ngoluk Mising Ronju kaimé, Ronju kaimé ngi tokma Miro actor ko, mane sim sira ko YouTuber, high five. Sé bro, bro. Sé bro. Magurong mobil gítung, buluk dolung olokké sé ma, tere doinga. So thank you. Aro ké aipé emergency ríksudung. Sé Lakhimpur sé. Air sé puima bidung mane. Air sé puima tale ipiné ngolukké sim gutei setup bohai péna cinema lagang. Aro ké ngok channel sém karem pakai Miro film dong kangkolo gítu supak, 29 January. Silo Commerce College silobong. Silo upload iyé lang no? Upload iyé, upload iyé. Acha. So, bí ngom bí maipa, mane, agu dokko ngom ríksula dam na, aro ké sé ayangém bombita. Thank you. Aro ké bík channel sém nolu appíngé subscribe bilang, ngok channel sin lubitung. So, bulum appíngé ngolu sisana idukko ngolukké YouTuber dusin, appí do idopé idopé, ngolu appíngé support pai, aro ké channel ké lu dém subscribe pai. So, ayo video mola. Kaimé sém gogdung ngolukké dolung ala Porag ko tipém na rusula dung mane, aro Porag dém timul February Phagun mas iyépé. Aro invite iyé kunung gípai. Goglangku. Ngom phone gípai aku. Ngom phone langku. Okkon problem kama molu ké. De. Thank you. Sa, ríksulapé aro ké. Silo sogo. Ríksunam sila. Aro appíngé channel sém subscribe la. Thank you. Oh. Ronju kaimé ríksuto, monokké subang gíkubong. Aro ké video sém kapé kaaton, please comment bila janai lang, aro ké ngok channel sém anu kaaton, please like, comment, share dém appíngé bilang. Bye bye.